Nó:nen akwé:kon ne wáhta okwire'shòn:'a enhatirontarà:rake', sok onkahontókha ne wáhta aotiharenawèn:ta. Iona'tsontónnion enwatshén:hon ne aotiharenawèn:ta. Sok ieriha'táhkhwa' enhonnéta' ne aotiharenawèn:ta. Tánon' tenhatihnekóntiehte' tsi niió:re óshes enwá:ton'. Entà:'on é:so tenhatihnekóntiehte' tsi niió:re óshes enwá:ton'. 40 nikatshè:take, énska khok óshes enwá:ton'. Nek tsi sha'tékena ki' tsi niió:re tsi kahsestákon. Excuse. Tsi nikakarí:io Tóta, oh ní:tsi skaraienté:ri? Nè:'e tsi wahón:nise' iá:ken, akhwá:tsire ratihsestón:niskwe', tánon' é:so wa'keweientéhta'ne'. Ohkwá:ri, tó: nikara'wístake wáhseke'? Sótsi iosnó:re tsi wa'tkatskà:hon'. Ne aorihón:ni iah tewakahsé:ton. Hao' ki' tiáhset. Wísk nikara'wístake wakekhón:ni. Tánon' tékeni ní:'i wà:keke'. Tánon' ó:nen iah thé:nen se'. Tó: nikara'wístake wáhseke'? Tó:ka'. Kí:ken ne ora'wísta tsi wakekhón:ni. Kí:ken tsi nikara'wístake tsi wà:keke'. Tó: nikara'wístake wáhseke'? Énska, tékeni, áhsen. Áhsen nikara'wístake wà:keke'. Hen, kwah tokèn:'en tsi satonhkária'kskwe'. Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk, ià:ia'k, tsá:ta, sha'té:kon, tióhton, tánon' ó:ni' 10, tho nikahiatónhkwake enkkwé:ni' enkáhsete'.